Pour bien commencer votre dimanche matin, retrouvez le Tropical Morning avec Dany en mode week-end de 10h à midi sur Kayanm FM. En mode week-end. Kayanm FM. Kayanm FM. L'ambiance est là. Kayanm FM. Bonjour tout le monde. Koman i lé pou se tan pluvié ? Oui, néna in koté lé pluvié, néna in koté néna solèy. Alé rodé ou. Alé rodé kèl koté mwin zoli saz. Alé rodé kèl koté solèy i lé, hein. Ah, kan mèm, hein. An tou ka, soyez les bienvenus sur la radio pour ce matin. Votre émission, le Tropical Morning. Jusqu'à midi, comme chaque dimanche matin d'ailleurs. Accompagné de votre animateur complètement barjo. Oui, l'animateur complètement barjo, je cherche pas à savoir. Il est complètement barjo. Allez, 10h20, le jeu le ni allô ni bonjour. Oui, nou lé 10h12. Avec 10 minutes de retard, mais c'est pas grave. C'est pour la bonne cause. La zone comme ça fait la boue. Oui, fais pas la boue. Oui, parce que sinon, bonbon i tonm dedans. On se comprend, on se comprend. Voilà, bon, en tout cas, en parlant de boue, en ce moment, bon, le temps lé pluvieux, hein, on salue quand même, en tout cas, courage pour les personnes du côté de Saint-Jean. Oui, parce que la débordé quand même, hein. Si zot la vu vraiment les vidéos. FM. Kayanm FM. L'ambiance est là. Kayanm FM. Et on salue quand même la nouvelle Miss Réunion 2021, Dana. Nou espèr ke ou vien au studio de la radio, hein. Nou va fé in ti foto ansanm. Allez, 10h passées de 13 minutes en tout cas pour les messages. Ça se passe au 0692 170 862, 0692 170 862. Également via le standard de l'émission. Oui, parce que, bah, mais ça mobilise le standard, mais à partir de 11h, justement, on se donne la possibilité d'appeler sur le standard 0693 488 996, 0693 488 996. Me repeat of the numero. Ouais. C'est la seule phrase anglais que mi koné. 0692 170 862. Les textos, 0692 170 862. Et du coup, du côté de la page Instagram, zot i gingn ékouté. Également, on dit en live et on salue Giovanella. Bah, koman i lé, Giovanella, ke nou pé retrouver la rubrique, ta rubrique, La famille et la musique, jeudi prochain entre 19h et 21h. On salue quand même Lilou sur la page Insta, Audrey également. Koman i lé ? Zot i lé bien ? Ah, mwin osi mi lé bien, mèrsi. On dit en live sur le Facebook de Kayanm FM également. Si zot i vé pas in ti message également sur le Facebook Live, il y a pas de problème. Il y a pas de souci. Il y a pas de problème. Je suis là pour vos plus grands plaisirs. En tout cas, dans moins de 5 minutes, le jeu, le ni allô ni bonjour, le jeu où tout le monde échoue. Kayanm FM, 106.9 FM. Bonjour. C'est parti. C'est parti. C'est la danse des canards. Oui, en plus sous la pluie. C'est parti. Alors, Priscilla. Allô ? Allô ? Oui, bonjour. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Priscilla ? Oui. Oui, alors, mi pans ke sé pa ou Priscilla, mé ou va rès koman au téléphone. C'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission, lé bien ? Ben, c'est quoi ça ? Alors, c'est Dany, D A N Y, de Tropical Live Tour Émission. Alors, on va comprendre dans un moment, justement. Donc, c'est quoi le prénom ? Julien. Julien, alors, Julien, justement, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle. Par quoi mi komans, par la bonne ou la mauvaise ? Ben, comme on veut, c'est votre choix. Ah, fais mon choix alors. Allez, bon, ma démarré par la mauvaise nouvelle. La mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour, et malheureusement, ou la réponn allô, et ou pass à côté d'un pack cadeau ce matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle pour Julien ce matin. Ok. Voilà. Bon, on veut savoir la bonne, bien évidemment, hein ? Bon, ben, la bonne, si la lé bonne vraiment. Ah ben, sa mi koné pa. Alors, la bonne nouvelle, la bonne nouvelle, c'est, ben, nou lé en direct à la radio ce matin sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou, Julien. Ah, ok, ben, un big up, hein. C'est quelle radio, ça, hein ? Kayanm FM. Ah, ben, fé in big up, ben, tout demoun i antann anou, ti big up pou madam, gro bizou, la fami, tousa, bon dimansh tout demoun. On dirait hier soir, fé la fèt, hein ? Ah, ben, oui. Ça se voit dans la voix, hein. Ah, toujours, hein. Ah, oui. Ah, d'accord. Alors, est-ce qu'on peut avoir Priscilla ? Oui, bien sûr, attends. Ok. Bon, le temps que Julien sa chercher Priscilla, d'ailleurs, donc, à partir de 11h. Allô ? Oui, allô ? Oui, bonjour, Priscilla. Oui, bonjour. Bon, oui, c'est moi-même. Oui, moi, c'est Dany. De Tropical Morning Live. C'est comment, Dany ? Oui, Dany. Tropical Morning Live Tour Émission. Alors, mi explik la situation. Oui. Alors, du coup, bah, Julien la réponn. Bon, nou lé an dirèk à la radio, hein, quand même, pour ce matin, sur Kayanm FM. D'accord. Julien la réponn au téléphone et justement, donc, bah, c'est le jeu le ni allô ni bonjour. Et oui, bah, kan li la réponn allô, bah, li pass à côté d'un pack cadeau, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà, d'où le jeu le ni allô ni bonjour. D'accord ? Jusqu'à maintenant, suiv. D'accord. Jusqu'à maintenant, suiv. Bah, mi éséy. Oui, sa i suiv. Oui. Alors, en fait, quand Julien la décroché, li la réponn allô, é li la pèy le cadeau, tout simplement. Voilà. Ah, mais il fallait répondre quoi ? Falé pa réponn allô, falé pa réponn bonjour, falé réponn autre chose que allô et bonjour, tout simplement. Ah, d'accord. Voilà. Alors, justement, Priscilla, bon, mi lès aou quand même une autre chance, d'accord ? Oui. Parce que comme ou lavé participé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 12 août 2021, à 20h passées de 56 minutes et 13 secondes pour un séjour à l'hôtel. Oui, oui. C'est bien ça ? Je me rappelle très bien. Voilà. Alors justement, ou néna la possibilité justement de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, d'accord, à l'hôtel. Oui. Plus le pack cadeau que Julien la pèrd, mi remèt an jeu, ok ? Ah bah oui, hein. Attends, après i di l'animatèr pa sympa. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM, est-ce que ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Priscilla ? Le slogan, c'est-à-dire ? La phrase, c'est une phrase identitaire de la radio. C'est le slogan. Ah non, désolé, mi koné pa. Aïe, aïe, aïe. Ben, pour une fois, i pass. Pour une fois, ou pass à la radio, pour une fois, i apèl aou, hein. Oui, ben, c'est dommage. Ah, en plus, ou koné, ah oui, Juliette, té koné pa kisa mi té lé. Ah. Oui, ben, souvent, nou néna des cousins, cousines, i èm plaisanter. Ah, d'accord. Bon, nou plaisante pa. Moin, enfin, moin, mi èm kas le kui, mé nou lé vréman an dirèk à la radio. Dans un instant, justement, qu'on va raccrocher, on va aller sur le Facebook de Kayanm FM, justement, on aura le direct live sur la page Kayanm FM. Alors, mi va expliké aou, enfin, mi va di aou le slogan complet de la radio, d'accord ? Oui. Au cas où, si la prochaine fois, mi rapèl aou, on sait jamais, hein. Ok, bah oui. D'accord. Alors, écoute bien, c'est Kayanm FM, c'est la seule radio, i fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash, kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM, Priscilla. D'accord. On va bien enregistrer ali alors. Ah bah oui, il faut bien, hein. Bon, Priscilla. Ah oui, parce que là, il y a un bon cadeau, la passe, ah bah oui, la passe sous le nez, là, en plus. Ah oui. Bon, ben, dommage. Au moins, on l'a tenté. Bah oui, au moins, ou la tenté. Bon, Priscilla, est-ce que ou néna un petit message à faire passer en direct à la radio ? Ben, merci à la radio pour, ben, pour le jeu, d'avoir fait participer amoin en direct. Ouais. Bah. Dommage pour moi. Et après, sinon, ben, toutes les personnes qui reconnaissent amoin, ben, bisous à eux, bonne journée et bon dimanche. Bah voilà, bah écoute, moin, sak mi propoz d'ailleurs, c'est, bah, parce que mi té devé anons le rendez-vous jeu également. Nou néna un nouveau jeu qui s'appelle le jeu rentrée. Oui. Est-ce que ou vé savoir le principe du jeu rentrée ? Oui, ben, tant qu'à faire. Ah bah, tant qu'à faire, hein. Alors, justement, parce que, bah, le mois de septembre, d'ailleurs, donc, les 7 ans de l'émission de Tropical Night Live Tour, hein, également Tropical Morning, un peu moins, mais bon, c'est presque la même émission. Donc, ben, justement, les auditeurs et les auditrices racontent la journée, enfin, zot journée, hein, i pé èt la journée des enfants, i pé èt la journée, bah, autre journée, i pé èt un week-end, i pé, oui, oui, voilà, i pé èt, voilà. Et en fait, nou, sé in, koman i di, i okip. Nou, mi koup. Non, mi plaisante. Nou plaisante. Ouais. Alors, justement, donc, oui, zot i rakont une journée ke la bien se passer, voilà, que ce soit lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, d'accord ? Oui, oui, d'accord. Et néna des cadeaux, notamment, donc, des cadeaux qui tombent à l'instantané, d'accord ? Donc, ou anvoy in ti message, voilà, donc, rentrée par SMS au 80 90, ou rakont, et le cadeau, i tonm, soit ou gingn le cadeau, soit ou gingn pa. I tonm à l'instantané. D'accord. D'accord ? Donc, les cadeaux suivants sont, donc, un coffret de parfum, oui, parce que nou i èm parfum demoun, hein. Ah, ben. Un coffret de beauté chez Ambre Esthétique ou bien une trottinette électrique également, ou sinon, un chèque de 700 euros. Voilà. D'accord. Donc, à gagner, notamment. Oui, nou lé an dirèk, la. Oui, nou lé an dirèk. Ouais, ben, nou va retenter, peut-être que cette fois, ce sera pour nous. Bah oui, bah voilà. Voilà, donc le jeu lé valable jusqu'à fin octobre. Donc voilà. Mais bon, on va y rentrer donc avec E, E, hein, à la fin, hein, donc, oui, oui. Voilà. Et puis, bah, le règlement du jeu sur le www.tropicalnight.re. En tout cas, Priscilla, mi souète in très bon dimanche. Bah, merci, je vous souhaite pareil. Merci. Merci, Julien. Ah, mi di, avèk tout sa, lé kontan, na pa in ti kado. Ah, ben, ouais, la, nou lé pov, nou lé pov. Nou lé pov, nou. An plis, fo lès brinzèl sharzé, ouais. Bah oui, bah ékout, la pli brinzèl, shak foi mi donn brinzèl, la pli, voilà, la pli sir le pié. Donk du kou, fo lès pousé, fo lès sharzé, koi. Mé atann la sézon. Bah oui, atann la sézon. An tou ka, mi souète azot in très bon week-end. Nou retrouv. Ok, ben merci bien. Merci, allez, ciao, bye bye. Bon week-end, bon dimanche. Merci. Bye. Allez, 10 heures passées de 28 minutes, en tout cas sur la radio pour ce matin. En tout cas, bah, très, très sympa, hein. On appelle Stéphanie du côté du sud, le Tampon. C'est parti. Fo mont aou. Allô ? Allô ? Allô, allô ? Bon, bah ékout, la dékroshé, mé i répon pa. Bon, bah, sé pa grav, alor, nou pas de l'ot koté, nou pas de l'ot koté. Nou apèl Aurélie, du koté de Bras-Panon. Sé parti, Aurélie, Bras-Panon, sé parti. Sé parti, mon kiki. Allez, roule, kiki, ma poule. J'adore. Free, bonjour. Le numéro que vous avez demandé n'est pas attribué. Bah ékout, ah, pourtan sé le mèm, mi vérifi kan mèm. Bon, bah ékout, un, deux, trois, quatre, cinq, six, bah ékout, bah, entre-temps, la di shanj de numéro, hein. Bah, c'est pas grave, on appelle du côté du sud, hein, Tampon, toujours, on appelle Angélique, du côté du sud. C'est parti, Angélique, sur le standard de l'émission. Ouais. Ouais. Allez, roule, kiki, ma poule. J'adore quand je fais le jeu de ni allô ni bonjour. Allez, c'est parti, Angélique. Sa fé, i sonn pi, ouais. Ah ben voilà. Sa, la pli, sa, hein. Bon, ben, i dor ankor, on diré, hein. Mé sé pa grav. An plis, sa fé omoin in moi é dmi, ma pankor gard, ma pankor ékout le répondeur du standard. Ouais, fodra mi sa ékout in kou la. Ouais, parske sa manké, tout bann demoun ma apèl, i rapèl, le standard, a in moman doné, i fèrm. Ah, pourquoi écouter, franchement, on verra. On appelle Diana sur le standard, du côté de la Possession. Bon, bah écoute, on marque la pause, et on revient juste après pour un autre tirage au sort sur le standard du jeu le ni allô ni bonjour. La pause et on revient juste après une courte pause. Ne bouge pas, ne bouge pas, on revient tout juste après la pub. Mel Boutique à Saint-Joseph vous propose des tendances de vêtements hommes et femmes, chaussures et accessoires à petit prix. Une nouveauté de votre magasin, la livraison par envoi postal est désormais disponible. Appelez-nous au 06 92 94 78 61. 94 78 61. Besoin de prendre soin de vous, de vous embellir, mais surtout passer un moment agréable avec notre esthéticienne ? Contactez Ambre Esthétique à Saint-Denis et vous resterez avec le sourire. Appelez au 06 92 72 23 41. Diali, service à la personne, vous accompagne en prestataire et mandataire. L'APA, Allocation personnalisée pour l'autonomie, aide du département pour personnes âgées. La PCH, aide de la MDPH pour les personnes en situation de handicap. Diali vous accompagne aussi dans la garde d'enfants de plus de 3 ans avec l'aide de la CMG. Comme l'humain est au cœur de son action, Diali propose des prestations pour tout public. Le ménage, repassage, jardinage, petit bricolage, livraison et accompagnement pour les courses. Et bénéficiez du crédit ou de la réduction d'impôt. Appelez-nous 02 62 525 124. 02 62 525 124. Out satisfaction lé nout priorité. Un hôtel ou un restaurant dans l'Ouest ? Ayez le réflexe www.oussa-nous-dor.com ou téléchargez l'application Oussa nous dor sur iOS ou Android pour les bons plans. Hôtel Les Aigrettes, Hôtel Le Grand Bleu, Résidence Santa Apolonia, Restaurant Le Petit Bleu, Villa Marie-Lucie et location meublée saisonnière. Bienvenue chez Oussa nous dor. Floria Coiffure, votre salon préféré, quartier Sainte-Suzanne, vous propose également des soins du visage d'1 heure, massage, gommage du corps, épilation, teinture sourcils, beauté des mains ou des pieds, pose de vernis semi-permanent. Floria Coiffure et Esthétique vous propose toujours et encore ses forfaits brushing plus soins, coloration mèche, coupe dame, coupe homme et enfant. N'hésitez plus, appelez-nous au 02 62 92 57 08. 02 62 92 57 08. Floria Coiffure et Esthétique, une équipe avec... Allez, 10h37 sur la radio, sur la radio. Allez, c'est parti, nou sava du côté du standard é nou apèl ce matin Larissa du côté de Saint-André. Oui, bah écoute, oh, ouais, oh, des fois on fait des petits délires comme ça, des fois oui, des fois pas. Allez, c'est parti, Larissa sur le standard dans le jeu, le ni allô, dis bonjour. Allô ? Oui, bonjour. Allô ? Allô ? Allô ? Oui, bonjour. Allô ? Oui, allô ? Oui, bonjour. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Larissa ? Oui, c'est moi. Oui, Larissa, bonjour. C'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission. Ou lé bien ? Oui. Ah, moin osi mi lé bien, merci. Alors, Larissa, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans, par la bonne ou la mauvaise ? Eh ben, par la mauvaise. Bon, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu, le ni allô, dis bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô. É ou pass à côté d'un pack cadeau ce matin, notamment donc un coffret de parfum, plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Larissa, pour ce matin. D'accord, ok. É la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou, Larissa. D'accord. Ouais, on dirait que t'es pas très contente, hein. Non, ben, je m'attendais pas, en fait, à ce coup de fil, donc c'est un petit peu bizarre, donc voilà. Ah, moin osi mi té atann pa, moin, apèl aou, hein. Effectivement, ça fait très, très bizarre. Alors, Larissa, èske ou lé désu pour ce matin ? Comment ? Est-ce que t'es déçue du jeu ? Ben, pas spécialement. Pas spécialement. Est-ce que vous voulez me laisser une autre chance ? Oui. Oui. Hein ? Oui, pourquoi pas ? Oui, pourquoi pas. Alors, justement, Larissa, vous avez participé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 14 août 2021, à 19h passées de 4 minutes et 4 secondes pour un séjour à l'hôtel. C'est bien ça ? Oui. Alors, ou néna la possibilité, justement, de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel, d'accord ? Oui. Plus le pack cadeau que Vinpet me remet en jeu, ok ? Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Larissa ? Pas du tout. Aïe, aïe, aïe. Ben, koman mi travay, moin ? Ah ben, désolée, mais pas du tout, je connais pas du tout, en fait. Ah, bon, bah, Larissa, mi va dir kan mèm le slogan, hein. I fé omoin une heure de temps mi antann di le slogan. Mais je plaisante. Ah, ben, ouais. Alors, mi va dir le slogan, au cas où si la prochaine fois mi rapèl, on sait jamais, hein. Oui. Mé bon, alor, sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont atoué kèl koté manzé li saz, kèl koté i ras, kèl koté i fé kui. Lé bon ? D'accord, ok, oui. Ou la retenu ? Oui. Vous êtes sûre ? Enfin, mi pans, mé je sais pas, je... Donc, la prochaine fois, si mi rapèl, ou konétra, ou koné pa. Ben, je sais pas, franchement, je sais pas. Ah ben, bon, bah, écoute, jeudi prochain, mi rapèl aou é on verra. Ouais, bah, écoute, parske si ou di amoin ou koné pa, éfèktivman, moin, mi protèz mé kado, koi. Bah oui, bah, pas de souci. Ouais, bah oui, bon, èske ou lé désu déza ? Oui, bah oui, ou lé désu, mi pans, hein. Oui, bah oui. Bah oui, hein, ou la vi, moin, mi lé bon animatèr, mi mèt la nuit d'hôtel en jeu, mé bon, si ou koné pa le slogan, lé bézé, koi. Bah oui. Bon, an plis, ou na la posibilité d'ékout Kayanm FM sur Saint-André, 106.9. Bon, si ou na in bon antèn, hein. Oui, oui, bien sûr, pas de problème. Bon, apré, i dépan ousa, mé bon, voilà. Larissa, èske ou na in ti mésaz fé pasé an dirèk à la radio ? Non, pas de message. Pa de mésaz, mèm pa pou l'animatèr ? Bah, merci de m'avoir appelée, même si, voilà, quoi, ça c'est tombé à l'eau, mais merci. Bah oui, bah, de tout fason, tonbé à l'eau, nou lé an périod de pli dopi na 2 zour, koi. Donk oui, éfèktivman, nou lé à l'eau, koi, hein. Oui, oui, c'est ça. Le jeu de mots. En tout cas, merci à Larissa, é mi souèt aou in très bon dimanche. Merci, bon dimanche à vous aussi. Merci, allez, nou retrouv. Ciao, bye bye. Et bye. Allez, 10 heures passées de 41 minutes sur la radio pour ce matin. Nou sava du côté de Saint-Pierre. On appelle, alors, mi pans ke son prénom, c'est Claire, comme de l'eau de roche. Allez, c'est parti, Claire, sur le standard de l'émission, 0693 488 996, le standard à disposition à partir de 11 heures, si ou vé pasé in ti mésaz pour ce matin. C'est parti, Claire. Alors. Claire. Allô ? Allô ? Oui, bonjour. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Claire ? Allô ? Oui, allô ? Oui, bonjour, mi lé bien sur le portable de Claire ? Claire Naïma, oui. Oui, alors c'est le prénom, ça, Claire, ou ? C'est mon nom. Ah, d'accord. Donc Naïma, c'est le prénom, c'est ça ? Naïma, c'est mon prénom. D'accord. Donc enchanté, Naïma. C'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Ou lé bien ? Pardon ? Alors, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Ou lé bien ? Non. Non, ou lé pa bien ? Si. Ah là là. On dirait ou vien levé. Je vous entends pas. Ah, tu m'entends pas ? Non. Et là, tu m'entends ou tu m'entends pas ? Là, j'entends. Ah, ti vien plito levé. Ah. Alors, Naïma. Mi na une bonne et une mauvaise nouvelle. Par koi mi komans, par la bonne ou la mauvaise ? La mauvaise. Bon, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô. É ou pas à côté d'un pack cadeau ce matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Naïma, ce matin. Oui. É la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou, Naïma. Ouais. Ah bon ? Bah oui, tout demoun i koné Olivier Nevester. Bézé la. Et ce n'est pas une blague, hein. D'accord. On dirait ou kroi pa, hein. Ah, ou kroi pa ? Alors, mi va mèt le jingle de la radio, bouge pas, et le jingle de l'émission de ce matin. Tiens, allez, écoute. Kayanm FM, 106.9 FM. Pour bien commencer votre dimanche matin, retrouvez le Tropical Morning avec Dany, en mode week-end, de 10 heures à midi sur Kayanm FM. En mode week-end. Alors, ou la vu ? Allô ? Allô ? Ou la antann ? Oui. Bon, allez, nou lé en direct quand même sur la radio pour ce matin. Alors, Naïma, èske ou lé désu ? Non. Non ? Ou vé mi lès aou une autre chance ou pas ? Non, c'est bon. Non, c'est bon, ou lé sûr ? Oui. Ok, bon, ou lavé un séjour à l'hôtel à gagner, bon, comme ou vé pa une autre chance, c'est pas grave. Naïma, en tout cas, èske ou na un petit message fé pasé en direct à la radio ? Non. Non, même pas pour l'animateur ? Non. Non. Ou vé pa ? Non. Ok, ben, bon, en tout cas, bon réveil, Naïma, et bon petit déjeuner, refait quand même pour ce matin. En tout cas, très, très bon dimanche, nou retrouv. Allez, ciao, bye bye. Allez, déjà passé de 45 minutes, en tout cas, pour ce matin, sur la radio, sur la radio. Alors, non, on peut pas passer message, moi. T'as des connes chez moi, quoi. Ah oui, jeudi soir, la di, néna une personne la di amoin konmsa, ah non, li sava parske la sé le rush. Eh, moun la di amoin sé le rush. Ah, zot osi, poukoi zot i koz konmsa ? Ouais, talèr mi pé di, oui, bon, ékout, ben, mi sava parske sé le rush. Kisa, Rush Hour, koi, avèk Jackie Chan. Sérieux ? Ah, sé le rush. Ouais, nou dékouv pa mal de shoz, an fèt, kan nou fé le jeu, le ni allô ni bonjour. Ou le ni allô ni bonsoir. Oui, ben, sérieux, ah, défoi, la, maman, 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 défoi, la. Ah oui, zot i fé rir amoin, zot, dan le jeu. D'ayèr, mi va apèl le standard, mi apèl Hélène. Ah, du côté de la Plaine. Apparemment, c'est Tampon. Votre correspondant n'est pas joignable pour le moment. Voilà, é bon, hein, kosa la fé la Plaine, i réponn pa. La étinn téléfone. On appelle Sloane du côté de Sainte-Rose. Sloane du côté de Sainte-Rose. C'est parti dans le jeu, le ni allô ni bonjour sur Kayanm FM, les amis. Allez, Sloane, c'est le standard dans le jeu, le ni allô ni bonjour. C'est parti, Sloane du côté de Sainte-Rose. Allô ? Allô ? Oui. Oui, bonjour. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Sloane ? Oui. Oui, bonjour, c'est Dany de Tropical Morning Live, ton émission, ou lé bien ? Oui, ça va. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Pardon ? Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Ma pti voi. Mé bon, sé pa grav. Alor, Sloane, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle. Par koi mi komans, par la bonne ou la mauvaise ? La bonne. Ben, la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce matin sur Kayanm FM. Tout le monde i antann aou. Ah, d'accord. Et la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonsoir, enfin le ni allô ni bonjour, malheureusement, ou la réponn allô, é ou pass à côté d'un pack cadeau ce matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Sloane, pour ce matin. Ah, ben zut. Ah, ben osi, kisa i di ou réponn allô ? Ah, koman i fé la ? Ben, mi koné pa, du coup, i pé pa rapèl amoin ? Ah, ben oui, kan i fé konmsa. Wa, demoun Sainte-Rose, koman na pou toupé ? Wa, sa bann moun Sainte-Rose mèm sa. Ben, bon, alor, mi lès kan mèm une autre chance, Sloane, lé bon ? Oui, lé bon. Bon, ou lavé partisipé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 15 août 2021 à 21 heures passées de 0 minute et 03 secondes. Oui. Pour un séjour à l'hôtel, c'est bien ça ? Oui. Alors, ou néna la possibilité justement de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, d'accord ? Plus le pack cadeau que VNP mi remèt en jeu, ok ? Oui. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Tromp pa radio, hein. Ok. Tromp pa radio, hein. Kayanm FM. Alors, le slogan complet de la radio Kayanm FM. Kayanm FM. Kayanm FM, le slogan. Le slogan complet. Ok, ben, moi, Kayanm FM. Mi fé un remix en attendant, hein, le temps réfléchi. Ah, d'accord, oui, oui, le temps de réfléchir un peu. Voilà. Kayanm FM, Kayanm FM. J'adore. Non, mé ou koné, l'animateur complètement par jour, donc oui, li fé sak li vé, ouais, li fé un remix avec sa voix, tu vois. Kayanm FM. Bon, par contre, la pluie tombe, hein, du coup, voilà, quoi. Mais ma poin parapluie, donc, Oh. Ah, ben, merci, mi rapèl pi, mi té koné, du coup, la, mi rapèl pi. Ah, bah, osi, bah, koman i fé, koman i travay, du coup, la ? Kayanm FM. Le slogan de Kayanm FM. Kayanm FM. Kayanm FM. Kayanm FM. C'était Kayanm FM. Ah, mais je me rappelle plus. Kayanm FM. Mais là, du coup, je suis... Ah. Kayanm FM. Mais c'est pas ça, justement, le slogan. J'adore. Ah, ben non, c'est pas ça. Non, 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 c'est pas, sinon, c'est trop facile. Sinon, elle est trop facile. Attends. Alors, attends, parce que du coup, c'était quoi encore le slogan ? Ah, mince, il était... Oui, mé mi lé mins an mèm tan, mi lé élégant, hein. Tout le temps, mais du coup, là, nous... Ben, ou koné, mi lé mins, mé toultan mi lé élégant. Ici, la musique, il donne le grain, le grain. Non, c'est pas... Quel grain ? Ah, té, moin, si ou rod le grin kafé. Koman i travay la ? Non, sé pa sa. Non. Sé pa sa ? Non, sé pa sa. Sé pa sa, Sloane. Oh. Bon, alor, mi va dir aou kan mèm le slogan konplé la radio Kayanm FM. Lé bon ? Oka ou si la proshèn foi, mi rapèl aou. Lé bon ? Oui. Alor, ékout bien. Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté brinjèl i sharj, kèl koté i arash é kèl koté fé kui. Voilà le slogan konplé la radio Kayanm FM. Ah, ben oui, kan mèm. Ben, koman i fé dopi talèr ou demann le slogan, té ? Ah, oui. Non, mé du coup, mé dan lanivèrsèr mon ti garson tout an mèm tan, donk du coup, la. Ben, alor, ben, i invit pa moin, donk. Ben, si, mé bon, sa ou... Mé i invit pa moin, donk, ah, i fé lanivèrsèr tousèl. Ben, bon, sa ou... Ah, kapab, ben, lé bon, ben, ma ramèn dé troi grin kafé, alor. Lé bon. Alor, Sloane, èske ou na in ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio se matin ? Non, mé mi fé bizou tout le moun. Bon anivèrsèr mon ti garson ki gingn 1 an zordi. É voilà, ben, bizou a tout mon fami. Ok, ben, lé bon. Ben, happy birthday, an tou ka, pou le garson. Merci. Alé, nou artrouv, an tou ka, nou artrouv. Ciao, bye bye. Alé. Merci, bon dimanche. Alé, bye bye. Bon dimanche. Alé, 10 heures 52, oté, ma pti voi, mon noir, oté, mon noir, sérieux. On appelle Priscilla du côté de Sud Tampon. C'est parti dans le jeu, le ni allô ni bonjour. Allô ? Allô ? Allô ? Oui, bonjour. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Priscilla ? Oui. Ah, mi na du mal a antann aou. C'est quoi ? Alor, mi na du mal a antann aou, Priscilla. Oui, mais c'est qui ou ? Alor, sé Dany de Tropical Morning Live Tour émission, ou lé bien ? C'est quoi ? Alor, sé Dany de Tropical Morning Live Tour émission. D'accord. Ou lé bien ? Oui. Ah, mon Dieu, mé mèrsi. Mé la, mi voi pa du tout, la. Ba, ou va konprann dan in moman, zistoman, Priscilla. Mé na in bone é in mové nouvèl. Par koi mi komans, par la bone ou la mové ? Ba, komans par la mové. Bon, la mové nouvèl. Voilà, sa bann moun Tanpon mèm sa. Sa komans par la mové, alor. Alor, la mové nouvèl. Sété le jeu Le Ni Allô Ni Bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô é ou pass a koté d'in pack kado se matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mové nouvèl, Priscilla, pou se matin. D'accord. É la bone nouvèl, ba, nou lé an dirèk a la radio se matin sur Kayanm FM, tout demoun i antann Priscilla. D'accord, ok. Oui, la, mon aou, sé ki ou ? Aou, kisa ou lé ou ? Mé bon, voilà. Koné, mi yèm kas in pé lé kui, mé bon, voilà. Priscilla, èske ou lé désu déjà, dans un premier temps ? Pardon ? Èske ou lé désu ? Oui. Ah, on remark pa, hein, sa sé pa in désu vréman, sa sé in désu. Ah, ben si. Mé la, parske ou voi pa mon ékspresyon de vizaz. Ah la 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 la, té la, ou di, ah, kisa ou lé ou ? É la, la fé in ti voi, é la, lé bon, la, tu vois, la, lé kontan. Mi lès aou kan mèm in ot shans, Priscilla. Lé bon ? D'accord. Alors, vous avez participé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 16 août 2021 à 11 heures passées de 38 minutes et 44 secondes pour un séjour à l'hôtel. C'est bien ça ? C'est ça. D'où ou lé été tiré au sort justement ce matin dans le jeu Le Ni Allô Ni Bonjour. Voilà, juste petite précision. Alors, Priscilla, ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel, le Récif, d'accord ? Oui. Plus le pack cadeau Coven Pad, mi remèt an jeu, ok ? D'accord. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM, èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Priscilla ? Non, pas du tout. Mé koman mi travay, moin ? Esplik amoin in ti kou, la. Ah, bon, lé pa pou moin mèm. Ah oui, déza, té la, gras amoin, la di amoin konmsa, kisa ou lé ou ? Kisa ou lé ou ? Ah, alor, mi va dir kan mèm, Priscilla, le slogan complet la radio Kayanm FM, an ka osi la prochaine fois, mi rapèl aou, on sait jamais, hein ? Bah oui. Prochaine fois, on va continuer à jouer. Bah oui, la prochaine fois, kan mi rapèl aou, la, ou koz di, kisa ou lé ou ? Oui. Ou va pa m'apré pou fé koué, ou va pa pou aplé koué. Alor, ékout bien. Sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté manzé li sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM, Priscilla. D'accord. Ou la retenu ? Lé bon. Lé sir ? Ma va rejoué. Lé bon. Semaine prochaine, ma retente ma chance. Ah, tout de suite, semaine prochaine, tout de suite, semaine prochaine, c'est demain, hein ? Ah oui. Ben, justement. Ah, on dirait lé dangereux. Ah oui. Bon, Priscilla, èske ou na un petit message justement fé passer en direct à la radio ? Oh, bah, merci beaucoup et, bah, à la prochaine fois, quoi. Bah oui, alors d'ailleurs, nou néna in nouvo jeu, mi kominik de suite, hein. Bon, mé mi fé kan mèm la communication également en radio, parce que nou lé en direct également. Nou néna in nouvo jeu qui s'appelle le jeu rentrée. Est-ce que ou koné le principe du jeu rentrée ou pas ? Non, pas du tout. Alors, mi va dir kan mèm le concept du jeu rentrée, d'ailleurs. Donc, ou anvoy rentrée par SMS au 80 90. Et justement, il suffit de raconter out journé ke ou la pasé, hein, donk in journé ke ou la pasé soi lundi, ou mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, d'accord ? Et bon, apré, i pé èt out journé, i pé èt la journée de tes enfants, de tes proches, et cetera, d'accord ? Ou anvoy rentrée par SMS au 80 90. Et justement, donc, kan ou rakont out journé, d'accord, ou reçoit un message de suite pour savoir si ou la gagn in kado ou pa, in instantané, d'accord ? Et, bah, notamment, donc, les cadeaux, c'est un coffret de parfum. Donc oui, parce que nou i èm parfine demoun, hein. Un coffret de beauté, donc, soit chez Ambre Esthétique, ok, ou bien une trottinette électrique également à gagner, ou sinon, un chèque de 700 euros. Kan mèm, hein. D'accord. Voilà. Ok. Donk, néna dé kado, hein, ki tonm, hein, justement, rakont juste zot journé. Et voilà. Ou anvoy rentrée par SMS au 80 90, donc rentrée par SMS au 80 90. Donc, le concept du jeu à retrouver sur le www.tropicalnight.re. En tout cas, Priscilla, bah, mi souèt aou in très bon dimanche. Ok, ben merci aussi. Merci, et puis, ben, peut-être à la prochaine. C'est ça. Allez, nou retrouv. Ciao, bye bye. Au revoir. Allez, c'était donc le dernier appel sur le standard de cette émission Tropical Morning Live Tour Émission. Oui, le nom lé long, hein. Oui, mais oui, c'est ça, hein. Mon avis premier pour faire la dit ça. Bon, allez, c'est parti. Petite pause quand même. On se donne rendez-vous aux alentours de 11h20 pour le rendez-vous jeu pour tenter de gagner des séjours à l'hôtel, hein. Mais là, ça va quand même écouter un petit peu de la musique quand même pour ce matin. 106.9 FM. Le jeu ni allô, ni bonjour. Le jeu où tout le monde échoue.